Yinh isb'i Iskonhob' Ab'xub'al Popti', mamin miyay, chonhtiyoxhli pax tet yinh hune' tz'ayikal nanh ti'. Tinanh xin hat ayonh pax b'ey wayanhb'al Santa Katal, hune' tz'ayikal ti' xin hat ayonh pax yul yatut ya' ya' José. Mam José, chonhtiyoxhli pax tawet yinh hune' tz'ayikal ti' xin, ay kab' q'anb'eb'al jaq' tawet yib'anhiloh b'ab'elnahi yinh hun b'ey Peliyoh, eyob'al Peliyoh. Bueno, wal Peliyoh, ayu an, wajib wal ya' payat tiempo aykanoj. Yu hune' tu' xin mach chu walnihan, sede kaw ye iya. Como uan tu' ay sadak yet payat tiempo, pak lah payat. Yaja' te' tu' mach cierto ta ay tu', ay kas kokoh dia. Wal ni se eob'al cha chila chil konhob', hune' tu' konhob' yeyi, konhob' ini como ayah sen wis ya'. Ay te' ho' wah heb'o'. Ay al. Yet payxa tu', yet ayko ya', ya' uto tu'. Hamia ya' kaw ayet tu'. Ayu an wit tu'. Hamia kuja ini. Nah, ayo uja ili, wal como pas koyan maya mata mach hamni tela. Toka no yib'anh mata sinto wadu wida sinto ya'. Mata sinto ting aja halu. Ay se da kan payat tiempo. Yal, como con, yal, ay puhan tu' haki. Ay da tuan tu' yal. Ay hun nimahan, ay tu' sol pata pala sida. Oni enti wanya sanu wete wan, como sin um la e wan. Ay hun an sa ch'en sol pat ta wali wan, ay hun an sa ch'en yil ni sa ba ten ta limo na tai ri ba na nentong. Ay pax ch'en esu hata tu' asin, echa tinato, echa tinato. Tu' ni si wit enju, echa tinato. Se tiu como ay bego, ini como ay este payat tiempo. Ami al ne dia na to. Ay ya', se tise alo bale payat tiempo. Eba bisa to yu tu', tu' kolo to, mala chel wani. De payxa tu' chila, ay, este, listo, chango bala chi. Ay, este, chango bala. Pero sí, sí. Ay, listo, sin ko chi. Pantiok de yeyo, hak chila, wilan tu', hak chila, wilan tu'. Nima, ni akal tu', ni hal. Ya' tu' ch'en ye ta ha'. Ho', ch'en ye ta niman tu' ch'en. Aya se pa ch'en ye lugar tu' xin, ha pa da hili ba ch'en. Ay ni tu' tan ni ba ch'en, ay wula ye, ay si ye ha tu' ta. Ho', wila hili te' ch'en la ta. Ante bali yib'anhiloh hune' nhach'en, ta ay te cho wali paxino. Hune' tu', ucan hune' tu', nhach'en hune' holan tu', ucan mine. Ay ni cang ye, o tang ye lal ti tu', ay ni cang ye, o tang ye lal. Ti tu' al, pa yul tu' xin. Ti tu' na haki. Kaw ni dia haki, ala ni ne. Ay kena tu', ko sala haki. Ho', ate dulu, ay. Tu' masih ya tak ayto, ay nini no', ay nini no', chango walko. ayo, ayo, Sila, sila lah. Toho tu' ... yet payxa tu' ... canhto. Hilni heb' ya', munlahi ... hilni ti'. Isah, wixim isah, ay tzet isah, hayoj. Eb' witanh heb' ya'. Cawasah. Chiwil no' b'alam, chiwil yeye, yeye mamin, chiwil no' b'alam. Taj t'inh no', yajti k'atan no' xin. Chach wil, ayto xin, bueno, ayto xin, chiwila, chiwila. Haya', ay tzet tu'. Machaj yalan yet tiempo tu'. Ay hunxa ... b'eb'alan, mach ah'ilcha yul hune', mach. Ay wixta, chiwal tet ha', ni'an wixta, ay wixta. Hok'na yul te', ay xa, yet tiempo tu'. Chiwila, chiwila, anma, heb' anma. Haka' chu hun tu', ay wet tu', heb' anma hak tik'a, munlab'al tu' la. Mach munlab'al, mach, yaj hak'a tu', cuman, ta ko pin. Hakb'anil, ko pin, hak tu'. Hac yechal tu' xin, mamo, se antioxh tawet, chawanhipaxin, ak'inal tet.